Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa. Anga Alicia A. Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tom·tome maniani apsan chu·sokanga. All Saints Cathedral Hall-o Artisans Market Exhibition-ko ong·atanga. Red Bull dancer-rang chroksusanio batanga. AKHAF-ni dilgiparang A·chik teacher-rang aro guest house-ko dabia. Chu·gimikgipa koborrang. A·dokni Home Minister Lahkmen Rymbui, tol·e kobor janggipa, darang police-rangko Shillong jolo watchachina gita, maina uamang sianggimin HNLC dilgipa Chesterfield Thangkhiew-ni bilsisa sianiko gisik ra·aniko dake tom·aniko dakna am·ani gimino bikan gisik nangenga. Mr. Lahkmen Rymbui sorkar tom·tome ku·mong nangrimaniko songsalo dakna niam man·a ine u·iatanga. Tom·tome maniani apsan namen chu·sokanga. Is being taken and the Honorable Deputy Chief Minister also just last week have informed what step have the government is taking and taken and what is next to be taken regarding that August 13 incident. So I don't see that there is a possibility of breach of peace, but having said that, it is the duty of the government, it's the duty of the police, it's the duty of the citizen to be very vigilant so that there should be no breach of peace. North East Development Forum, NEDF, Zun Nagar, Bhatiapara, Shiv Sagar, Assam-ni gita ia jani 10 tariko deragatgimin Sentio Cluster Artisan-ni exhibition-ko All Saints Cathedral Hall, IGP-o ong·atanga. Ia exhibition-ko Development Commissioner of Handicraft-ni Office, Ministry of Textile, India-ni sorkar baksa bakrime ong·ata. Mrs. Priyam Hazarika ia exhibition-ni miksonganiko parakatanga. And we had ordered them to their handcrafted items to generate the income more and more in the village. So without going to the other places, they can earn from their own village. That's our motive. I would like to invite every Meghalayans to visit the community market, their products, to see their products, to visit the artisan market, because to encourage them, their income. So kindly, I request on behalf of North East Development Forum to visit our exhibition from 6 to 12. Thank you. Shillongni break dancer Anil Chhetri International Dance Battle Platform, jeon Mumbai Red Bull BC One Cypher-o bak ra·angachim, aro ua media-ni manderang baksa golpoanio duk ong·e aganangaha, uani talent-ko a·dokni manderang bang·an ma·sijani gimino. Uni gimin ua agan ku·patiangaha, je mandean uana support ka·a aro art aro minggipin interest donga, mikkangchi re·bae chu·sokachina didianga, aro mikkangchiba dingtang dingtang chroksusanio bak ra·anggen ine koborko parakatangaha. But I say we need more support. So I wanna share you my experience in Red Bull BC One India Cypher. So it was held in June. It was on Mumbai. So the experience was really good. Like, many of the participants all over the state, they came to participate, and there were all over 25 crews who got down, and, you know, like, I represent Team Northeast, so I was the only one from Shillong, and the rest of my team were from Arunachal Pradesh, three of them, so we were four of us. Welfare Group-ni President Clifster Ch Marak, jean All Khasi Hills A·chik Federation, AKHAF-ni ong·a, ua Meghalaya a·dokni sorkarna lekka seataha, ua A·chikrangni silro namroroanina, namgnina, dingtang dingtang mongsonge nangchongmotgipa nanganirangko on·pachina, mongsongbate South West Khasi Hills District, East Khasi Hills, West Khasi Hills aro Ri Bhoi jolo giproroenggipa A·chik manderangna uni gimin janapangaha. Nangchongmotgipa mol·molaniara A·chikkuko skigiparangko janapgimin district-rango rakkichina, jedakode skulo poraigiparangba ku·tangko gualjawa aro ku·tangko nambate skie ra·na man·gen. Minggipin nangchongmotgipa mol·molaniara community guest house aro hostel-rangko Shillongo kangal cholgrirangna jean kam nanga ba sanna bananina Shillongchi re·bachim uamangna dingtangmancha tarina nanga ine mol·molaha. Dingtang dingtang biapni manderang Shillongo donge an·tangtang jatni ganding chinding aro indake jatni dingtang dingtang bosturangko palenga. Uamangna bostu palchakna biap nama dongja aro mikka balwa rakode uamang palchakna biap dongja. Uamang neng·nika ine Clifster Marak aganangaha. Ua a·dokni sorkariba dokan dake cha·gipana dokanko on·china jedakode uamangna namdapani ong·gen aro a·doknaba namdapani ong·gen ine Clifster Marak mol·molangkuaha. Ua CPWD-ni manderangnaba Mawpyllun aro Maheshkholani ramarang bilongen namjaengaha aro uako skango ku·rachakgimin gita ta·rake tariako nangenga ine u·iatangaha. Dongengon bang·a hotel-rango dam rakbee tangka paisarangko game re·angna gita nangenga. Unimo dingtangmancha chinga A·chikrangna guest house-ko, government guest house-ko rike on·china gita chinga demand ka·e Chief Minister-na lekka see donaniko dakangaha. Aro iako submit ka·na baksa chinga gronggrikaniko dakangaha. Andake mona minggipinara ong·jok, dingtangmancha beben, an·chingni A·chikrang ia beben headquarter ong·achim, an·chingni Meghalayani headquarter, Garo Khasi Jaintiani. Ian da·alna kobor ong·a, nisogipa sakantiko mitela.